Chyitdap é Wunpaú amyu zo wi banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi go shang gaq. 2022 February 26 nyi, Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé, ngo Laphai Zo San mai shit kyo ê lo ra nghut lé. Akhui wo gyo yu ra wa ludang pé gi, Myen gye gumshan dap eq laidang eq bom lo khyoq ludang, ahtoq tsang jong fan ho é kamjam lamat gye yu bê ludang eq, zoshang shalet jong zo pé lé inu iwa sara pé chompong mù, manau zing go go é ludang pé lé wo gyo yu ra nghut lé o. Wunpaú mingdan shanglot gye dap KIA masat 2 dap mo, masat 14 dap zung khau, February 26 nyi, napsun 1 khying rakhyam kô má, Myen gye gumshan dap jet laidang racham eq bom lo khyoq é khyo wo sê yu ra. Myen gye gumshan dap jet laidang gi, KIA masat 14 dap zung, Waq Khamo post awe ayam shut bom lo khyoq gyun mù, 2 khying kô má dum tau lo byuq é nghut lé. Bom lo khyoq gyun é má mingbyu wi dam dap hui é khyo a joq é nghut kôlang, wa khau má lo gyo gyun râ lé gyuq tsang nyi é khyo wo sê yu ra. KIA masat 9 dap mo, masat 44 dap zung, Phakan khyo, Nam Ya wa má dap zung nyi é Myen gye gumshan dap pé lé, February 26 nyi 11 khying kô mai, Gomai khyo kang, Jau Htu awe ayam eq Mu Upyin wa khyam shut, 82 mm nghu wo maram é laknak mo bek hang kat é khyo wo sê yu ra. Nam Ya Myen gye gumshan dap pé bek kat é laknak mo shi, Mu Upyin wa yam yo htung pa má lo gyo buq é nghut kôlang, mingbyu wi dam dap hui é khyo a joq é lé wo sê yu ra. Ahtoq tsang jong má phaqchyi mhoq kham yu nyi é jong zo pé, phaqchyi khyo má wo htuq bang yu râ matú, sai ung é kamjam lamat pé lé, lamat ralong má Myiwa ngun yun 50, Myen ngun nghut le 15000 eq gye yu bê khyo, komiti wi mai wo sê yu ra. Kamjam gonphyo mai wo lo é fan ngun pé lé, jong laboratory room khau jai chung cha é ze pé lé lhoq khum râ matú, library má râ cha é laika pé lé lhoq khum râ matú eq, râ cha é mù jai chung râ matú myit myoqbyu mù sai ung é khyo, komiti má yhumsing su Nhkum No Ong tai ra. Anhte ndai gamjam lamang kaw na lu wa ai fund hpe gaw anhte ya anhte jawng na matu ahkyak ai re nga, anhte laboratory room yi, anhte lab room yi, ndai kaw anhte ra ai arung arai ni madi shadaw lu na, bai na she anhte laika jawng kaw na ra ai ni kaw mung anhte madi shadaw mat na matu yaw shada let galaw ai lam re nga. Kamjam gonphyo má, chunghuq mo dong 10 ja lé hen tô é má, Toyota Wish modo, Mikku 135 motorcycle i cham, Midea washer, Redmi Note 11 5G smartphone, Midea freezer, Samsung 32 lama TV, kyilang, mebu chup jak, aircon eq gotu chunghuq 60 ja lé hen tô é khyo wo sê yu ra. Kamjam lamat pé lé Wamo rama komiti mai loq shut ung phyo nyi é nghut mù, Laiza, Je Yang, Hpun Lum Yang, Mai Ja Yang, Nba Pa, Pajau, Sha It Yang, Maga Yang wa pé má lé ung nang tô jowo pé má wo gye wi mù, online dong lé lamat pé lé ung phyo nyi é khyo eq, shi gonphyo lé April lho san 2 nyi lé Laiza Manau Wang má phong râ nghut é khyo wo sê yu ra. Sha It Yang gye yen dabang má phong mhoq nyi é, masat 1 Kasi Ningja Ma Shalet jong nghu é má, February 25 nyi jong zo pé eq inu iwa sara pé chompong luî, thungkhying ka manau ta go, manau eq zing go gonphyo kut é khyo wo sê yu ra. Akhui lé su zoshang wi lé Wunpong thungkhying go kyang lé shui go é khyo gi, zoshang wi tiq é khun mai yhumsing é thungkhying khyo pé lé sê chyit phau dap râ matú, khyi zo loq shit shui u mù, sara pé eq inu iwa wi chompong mù mhoq byi é khyo, jong up sara myhi Laphai Bok Ra tai ra. Dai ni na aten hta gaw ndai ma ni kaji kaw na htunghking ndai hpe, ya dai ni na aten hta ramma ni gaw htunghking ni yawng malap kau ma wa sai majaw, ndai ma kaji ni rai tim mung ndai kaw na htunghking ndai hpe kaji aten kaw na kachyi chyawm sha pyi matsing mat wa u ga, chye mat wa u ga ngu na yaw shada ai lam re nga. Dai majaw tatut ma ni hpe dai ni gaw anhte manau shani ai, dai ni gaw dai kaw manau sharin ai. Kanu kawa ni yawng hpe mung saw ai re hte kaw mi hkam hkam hpung di, myu myu amjawn lu shamat ai re yang, dai kaw sharin ai, ngau chyang, htawng ka, htawng ka mung sharin ya ai. Ndai manau ka hpe ma anhte gaw ndai kaw na tang di ai, ma ni sharin ai hte maren tatut hta, tatut galaw dan yang gaw matsing mat wa na re ngu na, ma ni hpe kaba wa ai aten hta n malap u ga, htunghking hpe kaw na manu shadan chye, tsawra ai Wunpawng shadang sha ni rai wa u ga ngu hpe yaw shada nna, anhte ning di gaw galaw mat wa ai re ngu tsun dan mayu law. Lai lo bê zan pé má, thungkhying go kyang mhoq é lé jong má laika dong zo mhoq sang kyo é khyo joq é nghut mù, ku zan gi thungkhying mebu wut mù inu iwa wi eq raha mhoq byi é nghut é khyo wo sê yu ra. Masat 1 Kasi Ningja Ma Shalet jong lé ginjo phaq myhi wap mai wo yu mù phong mhoq nyi é khyo eq, KBC HDD mai lé htuq bang é jong nghut é khyo wo sê yu ra. Chyitdap é Wunpaú amyu zo wi ê, Zaiwa dang eq ludang shit kyo hen hap lé, bat thoq sum nyi eq bat thoq khyuq nyi myin, Jinghpo dang eq ludang ban shit kyo thang shit kyo byi nyi zo nghut lé. Laiza TV lé wu wum byi nyi é Wunpaú amyu zo wi banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi go shang gaq o.